Tous et bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Oui, Koz pou nou, Koz pou nou, cette semaine qui traverse les océans. Quels océans ? 150 kilomètres entre La Réunion et l'île Maurice. En fait, c'est l'île Maurice qui vient vers nous cette semaine par son chanteur, son chanteur mythique de l'île Maurice, on va dire, parce qu'il est là depuis pas mal de temps. Il a fait beaucoup, beaucoup, beaucoup de scènes. On dit toujours, quand on aime, on compte pas. Lui, il compte plus, parce que s'il fallait compter, il y a longtemps, longtemps qu'il aurait oublié toutes ces scènes qu'il a fait, toutes ces chansons qu'il a fait, tous ces albums qu'il a sortis avec les personnes qu'il a chanté. En tout cas, il est chez nous, avec nous aujourd'hui, tout de noir vêtu, avec une guitare noire. Il s'appelle Alain Ramanisum. Comment il est, Alain ? Salut mon frère, ben super, super bien, je suis très content d'être là. Moi aussi, parce que, en fait, avec toi, là, tu es, à mon avis, un des seuls Mauriciens où je pourrais parler en créole de La Réunion, en français ou en créole mauricien, pas grave. Oui, oui. Depi nasé, té mo lamitié, mo lamour. Oui, dan mo gatié. Tous les jours, mon but, c'est toi. Je t'aime. Dan mo tèks, mon but, c'est toi. Mais le truc, ce qui se passe tous les jours, tous les jours, ça change parce qu'on arrive. Ça arrive quelquefois le même truc, mais ça change à chaque fois. C'est pour ça qu'on essaie de plus développer la musique et à essayer d'embellir musicalement. Bien sûr, bien sûr. Fanm ki vin soufèr pou gingn mwa, mwa apèl li mon mama. Li dépi mon nésans, li fé tras pou mon bonèr. Fanm dan mon lamour, dé pou mama, mon zanfan. Fanm dan mon lamour, dé pou mama, mon zanfan, toi mon bonèr. Oh! Fanm pou toi ki pran respé. Oui. Mais comme c'est important dans ma musique, c'est musique sentimentale d'ambiance cool. Alors, quand je parle de sentimental, je parle de I love you, des textes d'amour. Quand je parle de sentimental ou de la société, c'est des textes que j'écris pour la société. Mais quand je parle d'ambiance, c'est vraiment deux mots parce que quand tu danses, t'as pas, t'as pas besoin d'écouter. T'as pas de temps à réfléchir. Ouais. Waouh. Titi mama, mama, titi mama, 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 ti mama, ti mama. Ben, Ouais, c'est ça, exactement. Parce que, ben, voilà, coucou à la famille entière, hein. Il y a Laura Beg, Désiré Ramanisum, mon frérot, maman, papa, Karen, et tout le monde qui écoute, la production Kadem Family, Mustapha Badi. Merci. Allez, nous aussi, on se retrouve prochainement dans une nouvelle émission Koz pou nou sur Kanal Austral. Allez, à bientôt.